Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Narampe Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu, bahwa sesungguhnya kita ini datangnya dari Allah. Dan insya Allah, semua kita yang hadir ini akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga iya naola alena tomatoatta, silessuretta, keluargata, almarhum Iptu Haji Rusdi Muhidding, melo maneng mo yola, Pak Ibu. De'mi nerussi makkada appanna. Iya. Apa penyebabnya, di mana, kapan, itu adalah merupakan rahasianya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Selanjutnya, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, engka dua tu tudang-tudang kaminang napurio Puang Allah Ta'ala. Yang pertama, tudang-tudang nasaba nyameng kininnawa. Aga iyaro? Tudang-tudang nasaba mappabbottingi keluarga. Mappabbottingi bali bolae, engkaki sipulung-pulung maringkalinga naseha agama. Ustaz, iya ko to sipulung-pulung maddomeng, Ustaz. Pai saliwengngi. Iya. To sipulung-pulungngi maringkalinga naseha agama. Makanya sekarang itu, Pak Ibu, iya, sebelum acara pernikahan terkadang ada pengajian di Bunda di, iya, dibacakan surah Ar-Rahman, dibacakan surah Yasin, iya. Jadi, makkadai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyana tudang-tudangngi kaminang napurio Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, tudang-tudang nasaba sara kininnawa. Lele lo ri pammasena keluargata. Engkaki sipulung-pulung lalu kemudian maringkalinga naseha agama. Makkadai Nabitta, iyana tu tudang-tudang kaminang napurio Puang Allah Ta'ala. Saking napuriona Puang Allah Ta'ala tudang-tudatta iwenniwe, Pak Ibu. Nobbi malaika'na Puang Allah Ta'ala. Kat! Malaika. Kat! Makkadai Puang Allah Ta'ala, engka tu atakku malaikae, okko Kampong Guru. Siap Puang, sami'na wa ata'na ya Rabb. Parenta dilaksanakan. Pada to saddiko. Nasaba engka Pak Kapolsek makanya harus tegas. Iya, siap. Parenta dilaksanakan. Makkadai Puang Allah Ta'ala, noko sabbiri malaika, Masya Allah. Tudang-tudatta iwenniwe, Pak Ibu. Nasabbiwi malaika'na Puang Allah Ta'ala, alhamdulillah. De nasabbi bawangi, tapi naila doangakki malaikae, apa doa malaikat? Ya Allah, ya Rabb, jangan Engkau biarkan hambamu yang hadir datang duduk mendengarkan nasihat agama itu, ya Allah. Aja talapasangi nasalai kaderana Puang sebelum Engkau ampunkan segala dosa-dosanya. Amin ya Rabbal. Masya Allah. O Besti. O Besti. De patasalaiwi onrong tudangetta Bunda Besti. Yaddampengini dosata ko Puang Allah Ta'ala. Masya Allah. Oh, Pak. Oh, matinro, Pak. Oh, Pak. Semangat. De patasalaiwi onrong tudangetta apa? Pura yaddampengini sininna dosa-dosata. Inilah yang istimewa. Iya apa je tu cara matasiae, Pak Ibu? Tapala mateni materinna. Iya. Betul? Iyanatu biasa engka lakkai yobbi ko benena makkada, eh, Pak. Makkadai lakkainna maga siko je. Talo matasia. Kenro je. Ko bolana Haji Rusdi. Es. Ih, ko nallo. Iya lemmo je tu tuli napakkuli-kuli Ustaz e. Ko tania suruga neraka, lemmi je tu napa. Makkeda benena to, lona je nasalai. Assalanga mokka ko Ustaz e. Makkeda benena sipuji ko ka. Ustaz Besti je. Masya Allah. Nasapudangi Ustaz e. Kullu nafsin za'iqatul maut. Iya mi je tu ayana tu ko matasie tauwe. Aga memang je pale. Engka je pale korang dua melai pau. Naseng iya lemmi je tu tuli napau Ustaz e, kullu nafsin za'iqatul. Eh, tapala maneng iya, payo. Naseng magi wenni-wenni yang kalinga. Iya, ku engka to matasia, musti napaui. Nasaba, makkeda Puang Allah Ta'ala, tungke-tungke makkinyawae akan merasakan yang namanya kematian. Assala makkinyawa mokki, Pak Ibu, musti ma-, tapi makkeda tu matoae, engka to tu aga-aga, de na makkinyawa, tapi biasa to tu tacino. Mana kita bicara? Aga, tacoy. Lampue, lampu. Kada ka engka biasa aga-aga de'na makkinyawa, tapi tuo tacinampa. Tapi tette mutoi mate lampue. Iya, Pak. Aja itu salah Pak Haji. Polisi, polisi. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Jadi, inilah yang istimewa. Bahkan apa kata Baginda Rasulullah? "Man salaka tarikan." Barang siapa yang melangkahkan kakinya, kata Baginda Rasulullah, "yaltamisu fihi ilman," nia'na melo ilo maringkalinga nase agama, nia'na melo ilo matuntu paddisengeng naseng Nabitta, "sahhalallahu lahu tarikan ilal jannah," maka dia sedang meringankan langkah kakinya masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Masya Allah. Jokka-jokkana ajeta menuju ke tempat ini, insya Allah itu yang akan meringankan kita masuk ke dalam surganya Allah. Selanjutnya apa kata Baginda Rasulullah? "Barang siapa di antara umatku nasalaiwi bolana, nia'na melo ilo maringkalinga naseha agama, appalanna tudang-tudanna ummaku naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pada iya ko massempaja sunna sisebbu rakaanna." Alhamdulillah. Oh, Besti. Pura nagi ga massempaja sunna sisebbu rakaanna. Qabliyah ba'diyah lagi na maka watang jama. Padi? Oh, Pak. Oh, Pak. Tinro ki gaji. Qabliyah ba'diyah lagi, Pak. Namawatu isiabbuki pacapa jami, Pak. Biasa lalo ji angka jamaah. Nappa mabbarassalang lao kanang imam, "Assalamualaikum warahmatullah." Uki ki dipinta ki. Madde ni. Angka mi majamawa. Iya. Makkareng Nabitta, appalanna tudang-tudatta iwenniewe, pada ko to massempajang sunna sisebbu rakaanna. Ini yang istimewa, Bapak Ibu. Sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Selessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku kaya hadir. Lettu ki tette siaga matu sia? Pak Kapolsek nakutanai sampai jam berapa dah? Ya, ya. Jam 9 dah. Oh iya, jam 9. Masya Allah. Angka jamanna Pak Kapolsek? Jadi jam 9 Pak Kapolsek sesuai dengan perjanjian. Oh iya, saya itu kalau sampai jam 9 pasti saya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu. Jadi malam ini kita sudah berada di malam ke-7. Tapi Pak Ibu, alena tomatoatta iye, Pak Haji Rusdi, njo'o na mate. To semutu disanga njo'o? Iya. De' na mate. Iya, njo'o na mate, de' na mate. Ipalette onroang mi okko Puang Allah Ta'ala, Pak. Karena kita ini manusia awalnya dari alam arwah. Idi maneng yang kayak dari alam arwah sama. Atau angka kapole alam gaib apa? Dari alam arwah, Allah pindahkan kita ke alam rahim, besti. Di alam rahim ini selama 10 bulan 9 hari. Masya Allah. Tabbalik apa? Iya. 9 bulan. Oh iya, tabbalik, tabbalik. Di alam rahim ini selama 9 bulan 10 hari. Angka to asera uleng di, Bunda di? Angka to arua uleng. Di? Angka to pitumpuleng. Angka to siuleng. Purana botting. Dari alam rahim, Allah pindahkan lagi kita ke alam, ya mote, alam dunia. Apa kata Baginda Rasulullah? Iya tu te dunia, bahasa Arab. Oh, besti. Bahasa Arab tu dunia. Oh. Dunia itu bahasa Arab, Pak. Dana ya, dana singkat. Artinya jadi, njo memang to maitta okko lino, de gaga. De gaga to maitta okko lino, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Bahkan apa kata Baginda Rasulullah? "Inna a'maru ummati baina sittina wa sab'in." Umuruna ummaku antara 60 dan 70 tahun. Okko impae? 60 sampai 70 tahun, makkareng Nabitta bennengngi aseki, ase, apa? Apa? Ase? Iya, padi. Bennengngi aseki, makkareng Nabitta iya ko 60 na taung umuruta sampai 70 tahun. Sangking-sangkinganna na. Itajang mani otong passangkinge puang, tabi, tabi, tabi puang. Jadi ya ko 60 na taung umuruta na depa to sadar, tabi, tabi, tabi. Tallewa ni tau. 60 na taung umuru. Yaseng mupi anak ABG te. Iya lemmiro natungka tuli natang engka moje tu matu. Maaf jadi tu jokka-jokka lo masigi massempajang barjama nasa engka moje tu matu. Engka mo tu matu musojo. Iya, kau ka, engka mo tu jito, Pak. 60 na taung umuru na depa je na mainga. Iya. Padahal sangking-sangkinganna nake oka. Oh, Pak Kapolsek pasti belum cukup 60 tahun. Nih? Berapa tahun umur saya? 57. Oh, 3 tahun lagi, Pak. 3 tahun lagi. 3 tahun ni sangking lagi, Pak Kapolsek. Makkareng Nabitta hati-hati nake oka. Iya. Nah, dari alam dunia, Allah pindahkan kita ke alam barzakh, alam kubur. Iya nanonroi alena ipaje. Iya. Makkareng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wa in kanat salihah." Iya ko tau makanja mate. Pada-padanna alena, almarhum Paji Rusdi. Insyaallah beliau husnul khatimah. Amin ya rabbal. Mapanangka sas na deji tutu suseng, tapi Pak Haji Rusdi pasti pole ni Mekah. De? Iya, pasti tidak mungkin ngaji ko de na pole Mekah. Tapi apa kata baginda Rasulullah? Dua jancinna Puang Allah Taala ko to pole Mekah. Pole mana ni Mekah? Pole mana ni Mekah, Besti? Oh, tabe, kutarangkangi jolo. Makkedai Nabitta engka dua jancinna Puang Allah Taala yang pernah menginjakkan kakinya di dua tanah haramnya Allah. Satu, dijamin masuk surga. Yang kedua, insyaallah matinya mati dalam keadaan husnul khatimah. Makanya menreki Mekah. Oh, Besti. Tapassa iya lita lo Mekah. Iya, ko lisuki pole matu mattasia Bunda Besti pudangi bapana, "Opa." Akkadai laku, "Magasi ko ji?" "Melo kalau umroh." Passele ta Bunda. Masa sekali gitu? Sesekali. Opa. Opa. Sesekali ki Pak, ya kudinang kata lihat jemak kana to mate. Pas sesekali ki Pak. Saya yakin mega mana je duita tio ko kampo guru mega mana tedina. Mitau mi ko lisu de gaga balanca. Tabe, tabe, tapassele ta, tapassele. Sesekali gitu. Aga jele biran nero umrah sas. Ya ko aji. Ai, aja na jolo. Iya. Apa ya ko mendaftar ki makoko 40 tahun napaki menre. Oh, lato-lato naki mako naki napaki menre. Jadi umrah nah. Nasaba de tu na makkada Puang Allah Taala Nabitta, makkada barang siapa yang haji, makkada barang siapa yang pernah menginjakkan kakinya di dua tanah haramnya Allah, Madinah, makkutopo Makkatul Mukarramah. Kan jatuh sa dipellai. Ya sambungan nama-nama. Iya. De mato kapa gaga kipas ko kampo guru di. Ajana, ajana, ajana. Masukku ro iya, iya kota ini tani maminnya tapano sasse kipas. De apa je perasaanna tuan rumah. Tapi ajana, ajana, ajana. Iya, tette asera to mi je kupaja. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Satu, barang siapa yang sholat di Masjid Nabawi Madinah, satu kali melaksanakan sholat di sana, massempajang isya ki contohna, iyapa napada apalanna, iya ko kenre masigi e. Oke, oke, oke. Akka seppulo pi sebbu massempajang isya okko kampo guru, sisami okko Madinah papada apalanna. Akka seppulo pi sebbu. Barang siapa yang sholat di Masjidil Haram, nigi-nigi tau massempajang okko Masjidil Haram satu kali, iyapa napada apalanna iyako akka siratu ki sebbu massempajang okko kampokku. Opa. Opa. Akka siratu sebbu. Tangkalnya mau aja. Akka siratu pi sebbu. Eh, Pak. Tale gare kalkulator ta, Pak. 100.000 dibagi 365 hari. Maka hasilnya, Pak, 273 koma, makkeda Pak matematika, bulatkan ya, Ustaz, menjadi 274. Apa itu 274? 274 taung massempajang isya tau okko e, sisami okko Masjidil Haram. Napapada apalanna. Opa. Melo mopiga monro? Oh, Besti. Melo mopiga monro? Sesekali gitu. Oh, ko mendaftar naki baja? Masyaallah. Jadi pada alena almarhum we tabe, idi anakna, idi keluargana. Syukur ki sas mapa tu syukur wi, masyaallah. Purai nalejja tanana Makkah. Dijamin husnul khatimah oleh Allah. Iya. Kalau dijamin husnul khatimah, insyaallah dijamin di alam kuburnya terhindar dari siksa kuburnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal. Itu, itu, Pak. Sampai kapan, Ustaz? Sampai datangnya hari kiamatnya Allah. Insyaallah, tinro-tinrona Pak Haji Rusdi okko calirok na kiburue padai tinro-tinrona botting parue menunggu datangnya hari kiamatnya Allah. Amin ya Rabbal. Itu aja, Pak. Ya ko pole ki Makkah. Ini. Jadi, makkedai Nabitta, "Wa in kanat salihah." Iya ko tau makanja mate, pada-padanna alena almarhum Pak Haji. Ri wattunna idioi. Lalu kemudian pura ripawalungi, ibawai lo masigi e tasempajangi. Okkoni, Pak. Apa kata baginda Rasulullah? Iya ko tau makanja mate, naillau yokko keluargana. Qaddimuni, qaddimuni. Iya, rottukko nana, Pak, biasa mokka magguru mallago. Cuma ko takkala menre i saddakku, takkacilla yase. Jadi, makkedai to mateta, "Qaddimuni, qaddimuni." He anakku, he keluargaku, he amureku, he sappuseng, pasigaki nak, pasigaki nak mubawa. Orang yang baik, Pak Ibu, ya ko mate, nasillau yakko keluargana, makkedai, "Wina, pasigaki nak mubawa. Aja namu konronro kau ko, he." Kenapa? Karena sudah diperlihatkan kenikmatan surga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kasih turun-turun suaranya HP ta, Nak. Biasa saya lupa saya ceramahku kalau ada anak main HP. Kasih kecilin. Iya, kasih kecilin. Liwat toni pella yang ketona ko apa, geng. Sisa gaga perasaanmu je itu. Aja lah. Iya. Yang jelas kucuritaki, iye. Katanaki kucurita. Oh, menre ni, menre ni. Baik, Bapak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Bahkan, tabe, wattunna mupi engka ujuna almarhum Pak Haji okko bolana, tajeng manenni keluarga yang melayat. Napauni alena Pak Haji, "Qaddimuni, qaddimuni." Pasigakina, diona masiga, pawalungina masiga, sampajangina masiga. Kenapa? Sudah diperlihatkan kenikmatan oleh Allah, kenikmatan surga di alam kuburnya. Alhamdulillah. Iya ko tau makan. Tau makan. Tapi makkedai Nabitta, "Wa in kanat ghairu salihah." Iya ko tau koro-koroang mate. Oh, besti. Tau koro-koroang mate. Terus masa koro-koroang? Tau maja sipa mate. Koro-koroang itu bahasa Mangkasa. Iya, tau maja sipa. Pabbicekang, koro-koroang tu. Cek ni tambah ko sumpangi. Oh, engkani kipas. Wah, maloppo apa? Iya. Iya. Ya. Aja mo tapacawei pada kita ko mapasuru maji, Bapak. Iya. Ya. Iya, mari dicek deh. Ya. Oh, de sigaga pacucuna. Koniro, kanjani. Cek ini sedi. Iya. Iya. Terganggu tuh ki jasad nih. Iya. Ucai nih. Ucai ini tete serah. Ya. Magi sanggarai. Oh. Cek. Ya, cek. Ya. Kanjani ro. Ya, cek ini. Ya, ya. Kanjani. Tapi ngondang latu kita tes lagi. Oh, depa. Oh, iya. Pokoknya tergantung mani Pak Kapolsek. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi, makkedai Nabitta, "Wa in kanat ghairu salihah," iya ko tau maja sipa mate. Tau tuli nagerra. Nappa kasela-sela. Jadi makkedai Nabitta, iya ko tau maja sipa mate, pabbicekang mate. Makkunrai tuli nagerra-gerra lakkainna mate. Maloppo saddanna ko saddanna lakkainna mate. De tu kapang gaga ko Kampung Guru. Alhamdulillah. Tare tayong parengngerraka Bunda Besti di. Aja kinaloppo saddatto ko saddanna lakkaitta. Dosa loppo. O besti. Dosa loppo. Wadding mo tagorai ko bantai. Magi nasa ko banta, Ustaz? Waya laingi ko banta, besti. Ya, apa tu ko banta, layar sentuh, ikap pipi. Balikin rokok. Oh, besti. De nawadding maloppo saddatto ko saddanna lakkaitta, Bunda. De. Aja tagarrai lakkaita, Bunda, dosa loppo. Aga toje saseng de sisi jigana jama-jama sas, si matinro-tinronan. Namu melo matinro ele, lettu ele, Bunda, aja kita mice. Aga si. De nawedding makkunrai tuli nagarra-garra lakkainna, de nacocok. O Besti. Meloki tama suruga. Iya tona tu makkunrai malomo tu tama suruga, tellumi napigau. Massampajang bawang naki, Bunda, massampajang parellu maki bawang. Namu de to massampajang sunnah. Yang kedua, mappuasaki okko uleng Ramalang, namu de to mappuasa sunnah. Yang ketiga, cukup taat kepada suami. Salah satunya yang dimaksud dengan taat kepada suami, de magarra-garra. Itu. Iya, tapi iya ko kuita yakkoe je yang hadir iye bapak-bapak e, pada kuita ko wajah-wajah korban ma. Na iya matu je jama-jamanna makkunraie. Pabbita utauna matu je. Terlambat ceddemi lisu lakkainna, masya Allah. Rumah ni nakunci, pallai nakunci, pintu nakunci, kamar. Nupiara anana. Tama maneko kamarae. Engkani kasi lakkainna. Oma. Makkadai anakna, "Mama, Mama, ada mi Bapak bilang, Mama." "Jangan kau bukai." Cek, cek, cek. Nappa tekka duana, "Sayang." Makkadai anakna, "Mama, bilangi Bapak, sayang." "Jangan kau bukai." Cek, cek, cek. Sisenna. Woi, bukai! Nappani lo nabukka pintu, ero lagi napassadia memang ni nanna'na. Masessa makomo, na pintu na kosong. Lo nabukka pintunna. Ti, pada dasi ko. Wih, makkadai lakkainna. Nangkalinga kita. Ai, iko memeng to. Idal pokokna melo kakai. Iwe aku tacontori ri rumah ini bola-bola si. Pole suka apa koro sala? Pole suka apa sirutu carimu? Pole suka apa? Sorry. Iya manenna jama-jamanna makkunrai tapi tani to ko Kampung Guru de. Iya. Okkomi to kampong Luppang soalnya. Omi kata, omi kata. Oh iya, tau tau. Okkomi Bulukumba. Oh, engka de lakkainna, mateni lampu itu, mopi radioe, anana mopi ha. Masya Allah. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi makkadai Nabitta, wa in kanat ghairu salihah. Iya ko tau maja sipa mate, tau maega bombena mate. Itu gaga kue? Tabe ta maparingerrang sahundai. Takkala muisseng lalo iya gaga. Iye, makkadai Nabitta, la yadkhulul jannah, tidak akan masuk surga qati'ur rahim, mereka yang memutuskan tali silatu. Terus semua tu disanga memutuskan tali silaturahmi. Tempa sibombe. Tidak akan masuk surga. Tabe Bunda Besti, maparingerrang, apa je itu bapak-bapak itu je itu kasi sibombe, makkunraimi tu. Magang katu kan? De gaga iya kurani ai. Aga si. La yadkhulul jannah qati'ur rahim, tidak akan masuk surga kata baginda Rasulullah mereka yang memutuskan tali silaturahmi. Mateki Bunda, depa ta sempa millau dampeng. Okko bombeta, he ta kari tutupi. O Besti. O Besti. Makanya tabe ko lisuki pole mattaksia matu Bunda Besti, leppang memang naki okko bolana bombeta. Gorai sisenni. Assalamualaikum. Niga ko je? Iya je Yanti. Contoh mi, contoh mi. Oh, engka biasa Yanti. Apa nabulai? Kebetulan kacai ku baca. Iya, engka kacai. Taroki makkada Yanti okko. Oh iya iya. Masya Allah. Iya je, i Marni, ajani Yanti, i Marni. Iya je, mako je Marni. We Besti to siaddampeng-dampengeng. Matega maki baja sangadi a. La yadkhulul jannah. Moleki Marni, kalinga tasi. Tidak akan masuk surga. We Marni, Marni. Lisu, lisu, lisu. Dewa dampengko. Wa engka toje tu tau Pak Ibu. Meloki millau dampeng tapi de namelo. Engka de. Iya. Tapi iya ko pura tonaki mania melo millau dampeng na de natarimaki, alena mani punna urusan ko Puang Allah. Iya. Jadi lo memang naki matu di, Besti. Siap moki. Ah, mega bombe nero. Jadi, wa in kanat ghairu salihah, iya ko tau maja sipa mate, makkadai Nabitta ri wattunna ipalenna ni ujuna, meloni idio, meloni ipawalungi, bahkan ri wattunna pura sampajangi, makkadani to maja sipana, ya wailaha. Aina tadzhabu biha. We ana, e amure, e sappuseng. Palisuka, palisuka lo bolaku, aja kasi mubawaka. Mitauka. Kenapa? Sudah diperlihatkan oleh Allah siksaan kuburnya sebelum dia turun di alam kubur. Iya ko tau maja sipa. Masya Allah. Baik Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Selanjutnya tabe Pak ya. Mapparengngerang lokkori wijanna almarhum. Iya. Siapa ki massilessureng? Oh, Pak. Iya, beliau ini saya pernah takziah di Sentral, alena mengaji, tapi madoko-doko mopi. Sampai dia kutanrereang, "Waduh, kok commo ni?" Iya. Nah, ciri itu ya otakku. Iya, iya. Madoko-doko mopi tapi ma. Iya, we, syukur pagalena almarhum. Nasaba magi, anakna. Imam, insyaallah. Angka dua natajang alena Pak Haji. Tania bawang Pak Haji, tapi untuk idi maneng Pak, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya ko lele ni ro pammasena tomatoatta, angka dua tu kasi natajang tomateta. Khusus malam ini, irampe alena Pak Haji Rusdi, angka dua kasi natajang okko ca lirokna kiburue. Yang pertama adalah doa. Tania doi. Doa. Setiap anaknya di dunia, setiap ananda Zainul berdoa, "Rabbighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." E Puang, addampengangngi kasi dosana ambokku kasi, Puang. Tapaloangi kasi kiburukna, Puang. Tapabelai pole okko passessana kiburukna, Puang. Tapancaji kasi kiburukna taman-taman surgamu, ya Allah. Setiap doanya anaknya di dunia, massolo toi appalanna lokori alena almarhum. Bahkan makkadai alena almarhum Pak Haji Rusdi, "Malaika, mapa je nakua je kasi terranna je kiburuku e? Mapa je kasi nakua loanna je kiburuku e?" Apa kata malaikat? "Hehehe. Di, Pak Rusdi. Anakta millau doangi okko Kampo Guru. Naillau doangengngi, napasipulung-pulungengngi tau, nabacakangngi Fatihah, nakiringengngi appalanna untuk idi. Inilah yang menjadikan Allah menerangi kuburanta, Pak Haji." Weh, terima kasih banyak, Nak. Terima kasih banyak, ya Allah, Engkau titipkan wija-wija lokoria, wija-wija yang saleh dan salehah. Alhamdulillah. Makanya tabe, Pak Ibu e. Tadidi anakta, oh, cakkaruddu ni itu pasti. Mau ki makan panada, Nak? Cakkaruddu ni kasi. Iya, iya, moto je tu dia tu tanana romai. Iya. Ko iyobbi ki okko mata. Nah, tola matasia, iya aja na jendo idi, nah. Beppa. Oh, lupa nak itu. Iya, memang sa anak kasi. Kupaham mana mokki, Nak, pura mokka makkutu. Na beppa menjadi tu kasi mulauwang, Nak. Iya, memang sa. De na nobbiki indota. Tola matasia, iya aja na jendo. Ai, idi, nah. Beppa. Oh, lupa ni. Ah. Iya, jadi ya ku angka anana itu ya, de tu kunangka kumitta ya ku angka anana. Sama kada ka pasti kuluna aga ji ustaz si, tapi cuma bicara, mila lagi mana beppa na. Makara. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, yang kawan. Malam mana ni kasi stang. Masya Allah. Jadi tadidi anakta, Bunda, tadidi. Tapassikola agamai, iya apalagi DDI samping. Iya itu anakta, Bunda, de nangka napaja millau doangeng, iyapa napaja millau doangeng iko mate. Iya, tatanai nigare tomatoatta. De na ko ngaji. Iya. Macoa ni naillau doangeng mupi tomatoanna. Iya pa ko keluargata mani melo tatajang millau doangengngi, Pak. Oh, Pak. Oh, matinro mani. Oh, Pak. Iya ko silessuretta mani melo tatajang millau doangengngi sampai mati, ai. Ai. Taparessa gare aleta. Pada taparessa gare aleta. Kira-kira tuli taillau doangeng edetta ka? Secara khusus, biasa mopi ka? Istiqamah mopi? Tidak. Yang istiqamah yang selalu kita doakan cuman orang tua. Paling silessurengngi satu kali satu taun, iya ko pura ki mallo. Pura pi mallo pa tau. Iya, Pak. Jadi, oke. Iya ko silessuretta mani tatajang, aja na, Bunda, aja na. Iya. Lakkaitta. Oh, besti. Lakkaitta mani tatajang millau doang sampai mati. De. Jangan, aja tatajeng sampai mati lao doangki, de. Iya. Apalagi ko mate lolo, wih, mate lolo ki. Satu dua bulan wadding mopi terri-terri okko ilaleng spring bed e. Tapi 5 bulan kemudian wadding jaji macan. 1 tahun kemudian wadding jaji bot. Tapi Bunda, makkutana ka, kira-kira ko pura ni botting besti, naillau doang mopi ka tau de? Idi moto tu makkada, de'na. Alena moto. De'na, Bunda. Yang akan mendoakan kita adalah anakta mi, Bunda. Makanya tadidi anakta, tapassikola agamai. Iya. Mate pi tu wija napapaja millau doang. Masya Allah. Syukur pagalena almarhum Pak Haji Rusdi meninggalkan anak yang soleh. Imam topa. Oh, eganna to mengaminkan doa-doana setiap beliau jadi imam. Diaminkan oleh jamaah. Masya Allah. Rabbanaghfir lana wali walidina warhamhuma kama rabbayana sighara. Makkada ngomong, amin. Masya Allah. Setiap doanya anak itu, Allah kirimkan cahaya ke alam kuburnya orang tua kita. Ustaz, oh iya jaro kasi anakku, Ustaz. Kusuro kasi lo mangaji, Ustaz. Lo mi kasi akku tu makkalajang, Ustaz. Lapangan, kendo je lapangan. Biasa engka anak makkoro, Bunda, di? Oh, besti. Biasa engka anak makkoro. Isuro lo mangaji, lo makkalajang. Mega masa anak makko matero. Ustaz, engka jaro kasi pappatarang ati, Ustaz. Iyana tabawa rewa, Bunda. Tetteserani lewa, Bunda. Ya? Oh, Bunda? Oh, iya, iya. Oh, iya. Iyana tabawa rewa, Bunda. Di, oleh-olehnya. Insya Allah, paddoangang pappatarang ati, biasani citang kelingai. De nabari apa kelingai. Setiap pele, Bunda, tabe, takatenni mi ulunna anakta. Oh, besti. Ulunna. Ulunna. Anakta. Ulunna anakta. Ngapa si? Ulunna ambo'na. Anakta. Masya Allah. La capila. Oh, besti. Setiap pele katenni mi ulunna anakta. Bacakangngi dua surah. Tapala manang mui iye. Yang pertama tabacakangngi surah Al-Qadar. Tapala manang mu kapang surah Al-Qadar? Aga. Inna anzalnahu fi lailatil qadri, lettu cappa'na. Tapi aja tu situ bibaca nata. Inna anzalnahu. Lettu cappa'na. Neraka. Battuanganna paterrui. Iya. Yang kedua, bacakan ki surah Al-Kautsar. Tapala manang mu kapang? Wal asri. Hah? Oh iya. Inna a'tainakal kautsar. Fasalli li rabbika wanhar. Inna syani'aka huwal. Sementara katenni ulunna. Apa kata Imam At-Tamimi? Barang siapa yang selalu membacakan ini di atas kepala anaknya, insya Allah apapun yang dicita-citakan anak itu akan diijabah oleh Allah. Kemudian yang kedua, akan dilembutkan hatinya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maringkalinga ada-ada tomatoa. Paham ni? Ulunna. Oh, besti. Ulunna. Di? Ustaz, iya ko bapakna betta, Ustaz. Makkutana ki? Makkutana ki? Ustaz, iya jaro bapakna liwat to bettana. Iya ko matinro ni, Bunda, tabe, rahasia iye. Aja tapau-pau i saliwenga. Okko to ni kampo guru kupau iye. Iya ko matinro ni bapakna, Bunda, tabe, moto naki mala wae jenne. Massampajaki ruang rakang. Cule-cule cina. Mari, Pak, dilanjutkan ya, Pak. Oh, lanjutkan nih, Pak. Ya. Ko matinro ni, mala naki wae jenne. Nappa tu massampaja sunna ruang rakang. Massampaja hajjaki. Aga niata. Ko purani ro mala naki korang, tabaca surah Yasin. Ko purani tabaca surah Yasin, millau doanni okko Puang Allah Ta'ala. Eh, Puang. Barakka'na surah Yasin ni kubacai wanni, Puang. Alani taro-taromu, Puang. Iya ko. Kabetta je tu tasenge. Iya ko cau ni. Alani. Makkedai bapak, "Wah, bahaya itu, Ustaz." Doakan yang baik-baik, Bunda, di. Iya, sudah baca surat. Makanya tadi, Bunda, ya ko tu pura baca surah Yasin. Tapi berdoa ki masing-masing. Iya. Iya tu surah Yasin ya ko pura baca menjadi asbab diterimanya doa-doa kita. Jadi ko pura sigi baca Yasin kapan saja. Iya ko pengajian ki, Bunda, deh. Iya, berdoalah dalam hati, "Puang, jadikanlah kami anak yang saleh dan salehah dan," pokoknya idi mani hagi kita itu. Aja tailau mate bapak, madosa kitu. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, yang pertama yang natajangngi alena Pak Haji Rusli adalah doa. Yang kedua yang natajangngi alena Pak Haji, dan untuk keluargata semua, tomatoatta ya ko lembani lele dari pamasena Puang Allah Ta'ala. Yang kedua adalah sedekah. Jadi tabe na, Sainul. Aja nanang kamallupai na masekkikang itu matoatta. Iya. Tassidekkangngi. Iya. Ya ko engka si dalle nalengi Puang Allah Ta'ala, tassidekkangngi. Iya. Kenapa? Setiap kita bersedekah atas nama orang yang meninggal, keluarga kita, orang tua kita, maka di setiap itu pula Allah kirimkan cahaya ke alam kuburnya orang tua. Weh, terima kasih banyak, nah. Masih dah kasana, weh, syukur pagaya, syukur pagaya. Masya Allah. Ibu, oh Besti, aja kinangka tasessa kangi tomatoatta. Aja kinangka tasessa kangi tomatoatta, Pak. Ri wattutta kasi biccu mopa tu. Lele tu kasi kainrang-inrang tomatoae. Iya, untuk siapa? Untuk kita ini anaknya. Iya. Makanya tabe terkadang saya sampaikan, aja laloki nangka tasessai tomatoatta ri wattunna namate. Cukup ni ri wattunna kasi tuo isessai. Iya. Aja laloki nangka tasessai tomatoatta setelah dia meninggal dunia. Apa yaseng, Ustaz? Isessani tomatoae ko yallagai waramparanna. Iya. Deh, Pak, deh? Oh, Pak? Apa? Tinroki. Terakhir nih, Pak. Iya. Makkadai Nabitta, sahabat, meloko ga mite ahli neraka berjalan di atas dunia, kata Baginda Rasulullah. Makkadai sahabat, "Ya Rasulullah, niga naro?" Mereka yang bertengkar gara-gara harta warisan orang tuanya. Nallagai waramparanna tomatoanna. Itulah kata Rasulullah, ahli neraka yang berjalan di atas dunia. Jadi tabe, Pak, Ibu, oh Besti, aja kinangka tallagai waramparanna tomatoatta. Iya. Cilaka paga tomatoae, Pak, Ibu. Iya ko angkaki mallagai witi waramparanna okko lino setelah beliau meninggal dunia. Cukup ni ri wattunna kasi tuo tomatoatta isessai. Mapa nangka, Ustaz? Ri wattunna ilalakki babuana indota, uh, liwattu kasi sessana makkunrai. Betul, Besti? Betul, Besti? Masessaki? Mapa pale talaku-laku moi? Magere. Hah? Di waktu masa ngidamnya perempuan, Pak, tabe tapikir-pikiri gare ko mangidangi baineta, Pak. Wih, makkunrai ko mangidangi na sakka kiro ji, sakka rupa. Wih, manontongi talapisi, naite hamburger. Nasang, "Oh, Pak." Angka dia lakkainna, "Magasi ko je?" "Melo ka manre hamburger." Angka dia lakkainna, "Eh, mappisau ni tu manontong talapisi." Asanna lagi nappa uangkalinga itu. Melo ka manre hotdog. Makkada lakkainna, "Aga sa yaseng hotdog?" Hot itu panas, dog artinya anjing, anjing panas. Anre-anrena nanae makkokkoe hotdog. Bokka mamang. Memang sa. Anjing panas tuli nanre ananatta makkokkoe. Iya. Masya Allah. Nah, iya tona tu kasi ko mangidangi makkunrai. Ai, agi-agi, aga-aga de nangka nanre, iro melo nanre. Betul. Iya. Bahkan angka makkunrai mangidang. Oh, waseng komandangnge, kau angka kau patul pondoro. Biasa lalo kasi angka makkunrai mangidang, iya pa na makanja papinadinna, iya pa naita lakkainna mende ko coppokna lamarie. Deto kaka ko Kampong Guru. Deto kaka? Alhamdulillah. Iya. Oh, sakka rupa, jamaah. Iya pa namanyamang papinadinna, iya ko makkatanni ulu gondolo. Masya Allah. Pada masa satu sampai 4 bulan luar biasa, setengah mati siksanya. Empat sampai 7 bulan, oh, malopponi, oh, Masya Allah. Tinro tammanyamang, melo i gili lo kana masessa, melo i gili lo kiri, masessa. Melo i moppang oli apa. Ngabattui, Besti. Niga napirosi kasi. Pada umur tujuh sampai 9 bulan, oh, namu kasi tudanna standar samping biar. Sessana tu kasi makkunrai. Iya. Melo siki massu mita tajang, oh, alhamdulillah ya Allah, paja na kasi mu sessana, melo nako massu mita tajang. Seandainya ibu diberikan pilihan, ibu, anakta selamat, tapi kita meninggal dunia, apa kata ibu? Dok, taro nanya mati, Dok, asal engkau selamatkan saya punya bayi yang ada dalam kandungan. Betul? Iya. Wih, alhamdulillah massu nakkina. Pajani ga isessa? Pajani ga isessa, Pak? Napasusu siki, Pak. 2 tahun, bahkan angka to mapasusu 4 tahun. Aja si salah paham. Ya, tapi, tamai TK, alhamdulillah, weh, massikola nakkina, alhamdulillah. Pajani ga isessa? Maccio toi kasi ma-TK. Eh, apa? Weh, lulus nakkina, pura nawisuda na, alhamdulillah, SD ni anakku. Pajani ga isessa? Mabbaju SD toi. Alhamdulillah, selesai ki anak SD, tama nako SMP na. Pajani ga isessa? Hah, apa mula ni bapakna mengantara. Pak, antar jolo anak, bro. Oh, apa mula ni. Antar jemput. Tama nako nataroni, tama nako na antar jemput ko materru. Tama nako SMA, parani, pajani ga isessa? Oh. Nalliangi bensin bolae. Ambo, kutunui ye bensin anue bolae ko de mualliangnga motoro. Mati. Lele ni kasi indoe, indoe lo kiri, amboe lo kana. Lo lele kasi minra dui. Natujui Pak Kapolsek. Pak Irwan, tolong saya, Pak, kau ada. Itu saya punya anak, dia mau bakar rumah, mau suruh beli motor. Makkada Pak Irwan, suruh saya bakar itu rumah. Karena Pak Irwan, waduh, iya, iya, insya Allah, insya Allah kami bantu. Kapolsek je. Iya, mega duina tu ko Kapolsek tau. Iya. Taro nak, ko lian nako motorna. Kalau mangaku naloko Pak Kapolsek minrangakko dui. Alhamdulillah, angka na motorokna. Selesai, pajani kaessa-essa. Tamai makkuliah, tattambani accana. Napoto mani dui siratue. Cek, nappa naoki 10 kali. Artina siddi juta dellau. Nana e makkoko e, napoto mani jadi dui e. Iya. Pak, kirimkan. Oh, 10 kali. Siddi juta. Masya Allah. Taro nak ko nau kiringakko. Yako millau ko kiringakko. Selesai ini. Pajani kaessa-essa. Nabawasiki makkunrai lo bolai. Ambo. Angkaroi. Masya Allah. Taroni nak, makku lo sika inrang-inrang, nak, lo sika purami Pak Kapolsek na inrangakku dui. Makkade Pak Kapolsek, iko mana na jesu melo ibalancai e. Botting nako nataroni. Urai botting. Pajani kaessa-essa tomatoae, Pak. Ika buah ka siap. Nabawasiki lo bolai. Indo. Kayak poma. Oh. De nangka napaja isessa tu kaci indo ipa, ambo ipa. Iya. Iyapa napaja isessa iya koma. Masa mate melo mopi isessa e. Oresti. Kenroi mutaro otakmu. Kenroi tataro atitta, Pak. Mateni kasi tomatoae, ikiringammopi dosa lo kiburue. Tabe, ada tiga dosa besar mereka yang bertengkar gara-gara harta warisan orang tuanya. Berdosa kepada Allah, berdosa kepada orang tuanya, dan berdosa kepada saudara-saudaranya. Tetap ni tau sisalah-salah iko, yang lagi orang perana tomatoae. Deno di de. Betul? Iya, ini tu makanya tabe. Wah, ya apa nanti pi gak usah. Istigfar ki, Pak, salat sunat tobat ki, Pak. Ya, maaf ya, Nak. Oh ya, ndak lama mina, ndak lama mina. Baik Bapak Ibu sidang jemaah, angka nalo kasina nana ye. Ya, maaf ya. Nak, namatarini jaro e. Apa, Dek? Nah, iya je mangkalinga e. Tuli, Dek, Dek. Baik Bapak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan Allah. Makkoni ro kapang wala siperang-rangan, Pak Ibu, aja nak makkutana makkade itambai piga tau, Dek. Yang jelas melo nappaja. Pakabal saya. Mudah-mudahan insyaallah tudang-tudatta ini napabarakkai Puang Allah Taala. Kesimpulannya, wahai anandaku, ya, wijanna almarhum Pak Haji Rusdi, tellodoangi nak tomatoatta, tassidakangi, aja kinangka munri nangka gama warampara nasaleki tomatoatta, aja kinangka talaga-lagai. Iya, bagi simo madecing. Iya, naiya bija e tu nasisalah-salah, tiko angka tomangoa. Iya ko de angka tomangoa, Pais. Selesai. Iko saya nulis. Oh iya, iya, saya nulis. Iya, iya. Oh iya, oke. Selesai. Tapi yako angka tomangoa. Ayo de, ko melo ya. Iya, iya, mermana. Oh, makar-karan itu. Bapak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan Allah. Terakhir, iya, terakhir. Sebelum qul yatawaffakum malakul maut, sebelum malakul maut hadir datang menjemput nyawa kita, Pak Ibu. Mudah-mudahan insyaallah kita semua yang hadir ini meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Mudah-mudahan pada kimantang kemenak nasinjai, Pak Ibu. Masya Allah, iundangi makkatobba ko masigi Hasyim Asy'ari Andi Pettarani Makassar. Angka tu masigi maloppo ulunna ko Andi. De, yang biasa makkuliah si Ujung Pandang. Pettarani, masigi Hasyim Asy'ari Andi Pettarani. Weh, iundangi makkatobba, setelah khutbah dipersilahkan menjadi imam. Masya Allah. Di sujud terakhirnya di rakaat kedua, de nana mendre. Makkade i makmunge. Angapa injo imanga na tena nanai? Mangkasa je. Nakana mate kutae ni imanga. Mate ro kapang imang. Masya Allah. Ternyata sudah dicabut nyawanya oleh malaikatnya Allah pada saat dia bersujud. Alhamdulillah. Mudah-mudahan kita semua yang hadir ini, Pak Ibu, insya Allah dalam keadaan beribadah ki, dalam keadaan sujud ki. Nalai taro-tarona Puang Allah Ta'ala. Amin ya Rabbal. Amin ya rabbal alamin. Satu minggu kemudian, kallolo si mate sujud di tempat yang sama, asso Jumat to. Masya Allah, gara-gara male de celengang, imassai. Asso Jumat matoro, asso Jumat. Tapi matinya dalam keadaan su'ul khatimah, maja penghabisannya, male de celengang masigi, imassai. Mudah-mudahan kita semua terhindar dari kematian su'ul khatimah. Amin ya rabbal. Marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Ilau doangengi lina tomatoatta Bapak Iptu Haji Rusdi Muhidding. Insyaallah mudah-mudahan ri lowonganna kasi engka dampeng isininna dosa-dosana ko Puang Allah Taala. Amin. Ipaloangi kiburukna ko Puang Allah Taala. Amin. Ipancaji kiburukna raudatun min riyadil jannah. Ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, khususan ila ruhi almarhum Haji Rusdi Muhidding, Al-Fatihah.